Fada oso bigi, èn a tabra fatutu. Kon na ini, nyan èn dringi, nanga den di de kaba. Loko fada oso bigi, èn a tabra fatutu. Kon na ini, nyan èn dringi, nanga den di de kaba. Tyema den du mi, mi de saro, den du mi, na isi mi dede. Ai ma den du mi, mi de saro, den du mi, na isi mi dede. Den no ben wani fu mi taki, suma na den di du mi, na isi den tai mi mofo. Ai ma mi bere lepo. Ini den dren, mi go sori den san du mi. Ja, mensen, ik ben terug. En ja. Odi, odi mensen, mi e bari odi met akuri dan van Nana, net tata. Obia, obia, gara fu gara, konfo fu konfo, tyima fu tyima. Kabra fu kabra, profeti fu profeti. Mi piki fu piki, mi piki fu gron. Mi piki fu busi, mi piki fu liba. Mi piki fu loktu, mi piki fu sabana, e bari odi gi iniwan bigi sama sa de lontu. En mi e bari odi gi den bigisma fu unu tide tapu a sonde bakana disi. Als ik het mag weten, vandaag is 20 augustus 2023, mensen. Mi e bari wan bigi odi tide tapu a sonde mamanten, a sonde bakana, a sonde neti, pe un de, mi abi so korsu ete, a no korsu, korsu na kon, korsu lon, so mi ben abi verleden week. Maar sorry fu verleden week dat mi no seni a sani go, a sani ben go, mi kon opname fruku ini a mamanten, maar wegens a internet dan un no kisi a boskopu, dati mi no kon a sonde san pasa. Maar mensen, pardon, maar mensen, ik ben terug. En a e go switi, a e go moi, ala sani e go switi, switi, switi moi. Nanga ala lespeki fu tata. En mi e bari odi dape pe un de, na Sranan kondre, mi e bari ala sma dape na Sranan kondre, na Para, Kawna, Saramaka, Koroni, Nickerie, Boven Brokopondo, Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, Langatabbetje, Guyaba kondre, en ala den sma dape na Java pasi, ala sma dape na Abraham Segel, Latru pasi, Lentutu pasi, Witsanti, Redidoti, Pikin Saron, ala den presi mi e bari wan bigi odi nanga ala lespeki fu tata, en ala den sma dape na ini Paramaribo, abra broki dape, mi e bari Welgelegen, Rens, ala den sma dape mi e bari wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi. Ik ben niemand anders dan Gino, Gino Vient, obiaman Gino Vient, a obia disi na wan kantasi obia en dan disi mopo fu Para, go miti Kawna, mensen, Kawna busi, Kawna liba, Para busi, Para liba, dape a mopo mensen, en a obia disi na fu alamala, a no fu mi. Mi no abi en, a no man abi en, a no man abi en, na un abi en, na fu wi alamala, a no trobi suma na yu, a no trobi pe yu mopo, na wi sani, na wi sani, na wi sani, na tata seni en kon gi mi fu poti un tapu pasi, en poti misrefi tapu pasi mensen, a didon didon. So mi e bari den sma dape na ini Frans Guyana dape, wan bigi odi, Veronique, Celine, odi, odi, Daniel, ala sma dape na ini Frans Guyana, groet ik jullie allemaal, dan so mi e bari wan bigi odi tide tapu a sonde mamanten disi, a sonde bakana, sonde neti pe un de, lespeki grani, ala den sma dape tapu na Curaçao, Aruba, mi no fergiti den sma dape, mi e bari wan bigi odi, ala den sma dape ini, fa den kari en, Nevis, St. Kitts dape, mi schoonmoeder de dape, dape na unu de ini Nevis. Mevrouw, fa den kari en baka. Mary Taylor. Odi, odi. Getrouwd Taylor, maar en familienaam na Web. Odi, odi, lespeki, grani, sakafasi, mensen. En dan mi e bari den sma dape na Holland kondre. Oh. Dape na Sranan mi e bari Bel mi dape wan bigi odi, a de nanga vakansi. Bel mi van de Veer is met vakansi. En ala sortu sma dape na Sranan nanga vakansi. Un geniet. Un de voorzichtig. Na so mi e bari den sma dape na Holland kondre, wan bigi odi dape na Zwolle, Amsterdam, Utrecht, Arnhem, fa den kari dape, Bemre dape, Groningen, Wageningen, ala dape, nanga Bemre dape. Èn so mi e bari den sma odi dape na ini Hilversum nanga Lelystad, odi odi, a san mi e taki na Lelystad, odi odi, Orsino dape, Orsino Jane, odi odi, grani, lespeki, fasi. Èn den sma dape na België, dape wi abi Kathleen, Astrid. Nanga Patrick, nanga La, nanga Orlando dape, odi odi, lespeki, grani, nanga sakafasi. Mi e bari wan bigi odi ala sma dape san kon ini a program, a kon fanowdu, Santi, John Helmins dape, August Fabrus, Nick Castellina, Johnny Joe dape, Jim Laurens, Letitia Gore, odi odi, Orlando Steinbach, odi odi dape na tapu a YouTube, tapu Facebook, mi no man si unu ete, mi go lati, mensen. Ma mi e bari wan bigi odi, mi e bari ala sma dape na ini Frankrijk, odi odi, Mels, odi odi, nanga den Chibi, odi odi, Bayo, odi odi, Lango no taki, o mi ya on, na mumu no taki. Ma mensen, lespeki, grani, tapu a sonde bakana disi. En ik, mensen, ben niemand anders dan Gino Vient. Mensen, lespeki, grani, ik heb zoveel, zoveel berichten die ik moet antwoorden. Sma bel mi, mi o piki. Want vanaf now, mi o seti ala sani san mi mus seti fu, fa den kari en, du den luku fu san mi mus poti gi unu, san mi ben achter. Maar ik doe dat deze week wat komt. Ik ben even om mijn geluid even weg te zetten, want a e mi stoor. Dan mi saka geluid mi even, mensen. Even. Brup, brup. Ja, en dan moet ik doen zo even toe. Ja, oké, mensen. Ja, mensen. Tide wi o taki abra. Alles. Ala sani obiasma e gi unu, mensen. Ma fu don teki brasi sa. Yu sabi a moi fu a sani tu. A bribi. A bribi san yu mus bribi tapu yusrefi. A bribi san yu mus bow tapu, èn yu mekiman, èn yu bribi tapu Anana Tata, èn yu mus de suma yu mus de. Èn awinsi san e miti yu, awinsi san, test sondro kon no. Test e kon altijd tapu yu pasi. Altijd. Èn son leisi den hebi. Son leisi yu e prakseri: yongu, ei. Want furu sma de san te den test e kon, den lon. Den taki: yongu, mi no e du neks moro, mi no e bemui nanga konfo. Te yu gebruik a wortu disi: mi no e du moro nanga konfo sani. Den e taki mi no e du moro nanga, den e taki konfo ya, den e taki mi no e du no wan kulturu sani moro, mi no e du no tanga winti winti sani, mi kan, mi no wani du neks. Te yu taki a sani, dati betekent yu leki libisma, leki konfo, leki yorka, yu e libi yusrefi. Èn te yu e libi yusrefi, brada, sisa, of yu e trowe yusrefi, dan sowan fu den e taki den e go na kerki. Na yusrefi yu e du, yu no e du no wan sma. Yu no e du no wan sma, na yusrefi yu e du. Wan sani kon psa, a problem kan de pikin so. Ma kande libisma meki a problem bigi so, èn yu now e kon meki en moro bigi, because yu go trowe, yu taki yu e trowe yusrefi. Yu e poti yusrefi na wan sei, èn dan yu go piki wan sani san no fu yu. Wan furu no sabi taki, te yu taki yu e tapu nanga konfo, leki fa den e taki winti, kulturu, dan yu e tapu nanga yusrefi. Want winsi fa a sani de. Yu sabi, winsi fa a libi tranga, yu sabi, wan poku de, tapu winsi fa, fa den e kari en, John, a e singi a poku disi tu. Winsi fa a libi tranga, ma hori vast, tyari go. Yu e ferstan? A tranga, son leisi yu e kroipi srefi. Son leisi yu no e si no wan uitweg, a dyersi ala sani tapu gi yu, a leki a dyersi a heri, te yu opo a dyersi soso doro yu e si. Ma dati no mu frede yu. Ma dan son fu den e taki, ya, mi no abi ouders moro, mi no sabi pe mi go, no wan sma no yepi mi, na bla, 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 ala so sani, ala so excuse, excuse den e tyari kon, ala so sani den e tyari kon. Mensen, eerlijk gezegd, a tru, mi no lei gi unu. Den test hebi. San e kai tapu yu pasi, dan yu e aksi yusrefi, ei, yongu, san, ma konfo, ma luku san e psa nanga mi. Ma konfo, ma mi no abi koloku. Ma konfo, ma mi no man feni wan bun wroko. Ma konfo. San yu mus du leki libisma te so, te den sani e miti nanga yu? Tan begi. Tan begi ala dei, ala minuut, ala seconde san yu kan firi begi. Want a sani fu unu tu, brada, sisa. Wi e taki, taki, bla, bla, bla. Maar te wi e taki, wi e taki nanga unsrefi. Te wi e taki, wi e sidon, afu yuru, dri kwartier, 20 minuten nanga unsrefi. No. Un no e du en, ma wan heri dei un de dya. Ma nanga unsrefi, un no e taki nanga unsrefi, un no e lafu nanga unsrefi, un no e prisiri nanga unsrefi, un no e brasa unsrefi hori. Èn dati na wan problem. Son e taki, ma sma o prakseri mi e law. No, yu no e law. Dape yu nanga yu konfo na wan. Te yu man krutu nanga yusrefi, èn gi tori nanga yusrefi. Ma son e taki, ma mi no e si a konfo. Ma mi no e yere a konfo. Mi no e si marki. Dan yu abi wan problem. Yu abi wan problem. San na a problem? Yu musu kon sabi yusrefi. Dati na nummer een. Yu musu sabi efu yu abi wan neiging fu du wan sani. Kande yu lobi du so. Of yu lobi du so. Yu e prakseri, ma yu e du so. Dan te yu e prakseri, dan te yu e bigin du so, dan ala sortu antwoord yu e kisi. Ala sortu prakseri e kon. Dape, na wan marki fu yu, a e sori taki a konfo de nanga yu. Son konfo a e waka kon, a e taki nanga yu, nanga yu gewoon, na yu yesi, of son konfo yu kan yere, openlijk fa mi e taki dyaso nownow de. Son konfo yu e yere, yu firi e taigi yu. Son leisi na yu firi, yu e firi taki. Èn a sani e go so tu, brada sisa. Taki yu e aksi yusrefi, ma yu e piki yusrefi, dati na a konfo dape. Ma son fu unu no sabi a sani dati. Èn son leisi te yu e sidon, yu e gi tori nanga sma, dan plotseling yu e firi taki yu e drai. Te mi e taki drai, yu tongo e drai wan fasi, yu e bigin taki wan heri tra sortu fasi baka. Dape taki bato, dati a konfo fu yu waka doro dape. E taki. Èn yu know, mensen, wan pikin watra mi e dringi. Yu know toch, yu musu sabi, ei, wakti. Na so a e psa, na so disi e go. Na so a sani de, brada sisa. Daarom mi e taigi un taki altijd, brada sisa, yu mus sabi yusrefi, yu mus lobi yusrefi, yu mus bribi tapu yusrefi, yu mus sabi. Te mi taki sabi, den sani san yu gwenti du. Son sma te den e bori, den e bori sma nanga den aisa. Toch? Dan den e singi na kukru, dan den e singi, dan den e dansi, dan den e gi tori. Na konfo e kon dape kon bori gi. Na konfo dape. Ma son fu unu, un wani si a konfo lala, lala. Wan Piet of Klaas of Jan, e kan sidon so, dan a kari a konfo fu en, gewoon na konfo e kon taki. Of kande, mi abi son sma. Den na gewoon, den kari a konfo, a konfo e waka kon, ma ala, yu mus sabi wan sani, ala konfo na no wan. Ala obia no wan. Ala yorka no wan. Ala libisama no wan. Fa mi sidon ya toch. Bika taki titi. Yu si a e piki mi. Tra sma, den go poti sani, bui, du ala sortu sani, dan pas a obia e kon. Yu si toch, brada sisa. Mi kan kari a Kromanti kon, mi taki Kromanti, Kromanti waka kon, a bigin taki. Mi taki Apuku, Apuku e waka. Mi no abi du noti noti. Mi no abi weri noti noti a mi sikin. No wan bui, no wan noti noti. Ma wan tra obia sama mus du ala sortu sani, fosi a kari a Apuku fu en, fosi a kari a Kromanti, a mus go na en posu, a mus go du ala sortu sani. Omdati a fasi fa a sreka, of fasi a konfo dati de, of a obia de, de helemaal tra fasi dan du fu mi. Dan yu no kan go taki, ei, mi wani a san a obia fu mi of a konfo fu mi waka kon leki fa a du fu yu no e waka kon. O no pasa. Helemaal niet mensen. Daarom, brada sisa, yu musu leri sabi yusrefi èn sabi fa a konfo fu yu e waka kon. Te a Papa Gado e waka kon son leisi, of te a yorka e waka kon, den alamala e poti wan sani ini yu ede, of yu e si wan sani, wan bepaalde sani yu kan si, of bepaalde sani yu ai e sori, of yu e luku wan fasi, luku go na wan presi, dan a Papa Gado e kon, of a yorka e kon, of disi e waka kon, of dati e waka kon. Ala den pisi sani disi na yu mus kon sabi. Yu kan go na wan obia sma, dan obia sma taki luku no. Te a konfo fu yu e waka kon, a e du sowan sani, du wan sani. Dan yu sabi. Èn dan yu o go denki, ei, wakti, ai no, mi lobi du sowan sani, sowan sani. Ma yusrefi no ben sabi. Daarom te yu e go na wan obiasma toch, yu musu arki bun san a e taigi yu èn san a e sori yu. Want a obia now o sori yu taki luku na so a de, na so a de, na so a de. Te a obia fu yu e kon, of te a konfo e kon, te Apuku e waka kon, Apuku e teki en sekiseki. Te a Ingi e kon, a e teki en sekiseki. Te a busi e kon, a e teki en nefi. Of te yu go na yu dofo, te yu go na tafra fu yu, go teki pikin palm poti na yu anu, of go teki pisi pemba, poti pikin pemba na yu anu. Du so, du so, du so. Dan yu e si a bigisma fu yu e waka kon. Ma a san tu, te a bigisma fu yu e waka kon, yu sabi, yu no mu go, èn yu no mu kari a bigisma fu yu altijd kon te yu go sidon na tafra fu yu. Efu a waka kon, a waka kon. Efu a no waka kon, a no waka kon. Kon un go taki. Want un sabi wan sani, te wan konfo e waka kon toch, a konfo wani taki yu mu gi en wan wroko. Yu mu gi en wan wroko, no kari en kon efu yu no abi wan wroko gi en. Un no sabi dati no. Want a konfo no de dape fu soso. A obia no de dape fu soso. A obia o de dape fu wroko. Luku fa mi de a so tu. Te mi no e du neks, mi e fuga. A no mi e fuga. A den konfo e fuga. Bikasi den no abi wroko, den no abi du poti sma tapu pasi. Sodra mi no si, mi no du wan luku wan dei of tu, wan tu dei, mi e bigin fuga. Èn den sori mi taki, ei, anpak, bigin seti sani. Dan mi e seti sani, dan mi e bigin. Want dan mi e fuga, gewoon mi e fuga, mi no e sabi, mi e fuga, mi bigin denki wan lo law sani. Want na dati a konfo o sori yu tu, taki a konfo o bigin o taigi yu law sani, o bigin sori wan lo law sani. O sori wan lo don boskopu, yu o prakseri na wan sani, ma a no wan noti. Yu ferstan? Dan yu no, dan yu o kon frede of wat, of yu o go a obiaman, dan a obiaman, a obiasama o taigi yu wan law kande tu bei, san a no sabi neks. Yu ferstan tu? Want daarom, un sabi wan sani tu. Dan un go direkt tapu a tori fu a leisi. Te yu go na wan obiasama toch, brada, sisa. Dan a man kari, a sma kari a obia kon toch. Ma you know, te yu go, yu sabi fu sanede yu e go, èn yu sabi san yu wani. Dati na a sani toch. Te yu go na wan obiasama, yu sabi sanede yu e go èn san yu wani. San yu e suku. Efu yu e go fu teki, of yu e go puru, of yu e go poti, yu sabi ala den sani dati. Èn te yu doro na obiasama, yu ati mus krin, yu anu mus krin. Efu yu ati doti, ala trobi. A obia o taigi yu. Ala trobi, yu kan go. Want kande yu du wan sani, dan yu wani go aksi fa yu kan drai a tori. Dati mag. Yu ferstan? Kande yu abi dyugudyugu na famiri fu yu, yu sabi yu du wan sani of wan sani kon so, dan yu wani go aksi pardon, ma a fasi yu no sabi. Oké? Te yu go fesi a obiaman toch, dan a obiaman, a obiasama koti a luku gi yu. Te a man koti a luku toch, dan a obia taigi yu luku no. Kon mi gi wan voorbeeld gewoon. O gi wan voorbeeld, hè. Pardon, mi sa. Wan gewoon voorbeeld. Yu go na obiaman, dan a man taki luku no. A ingi, na watra ingi, a wani wan tangi. Oké? Èn a wani yu mus wasi en. Moi. Dan a obia saka. Dan a man taki luku, luku a lijst ya so. A lijst san a man gi yu, a no wan bun lijst ya. Sanede mi e taki dati, dape o kon toch, èn dape a furu de toch. Dape a furu de. Dape den man e furu yu. Dape den obiasama e furu yu. Want a no obia gi yu a lijst. Na libisma gi a lijst. Dati wani taigi, a obia no taigi taki luku no. A wroko fu a tangi fu a ingi, nanga wasi, yu mus tyari so, yu mus tyari so. A obia no taigi noti. A man saka a obia ofu san a man du. A man gi yu wan lijst. No teki a lijst. Yu no mus teki a lijst. Yu mus taigi a man taki no. Yu mus taigi a man, a obia no taigi mi, na yu e taigi mi. A lijst disi san yu e gi mi. Mi no bai den sani. Want a lijst langa dya toch, van Watermolenstraat go te na Ponbuiti. Seibi konyak, aiti kisi biri, 10 pangi, 10 paki sigara. Ma neks fu a tangi no de na en tapu, yere. Dan yu aksi yusrefi taki, ofa. Èn te a man gi a lijst, yu mus leisi a lijst, den pesa mi, no teki a lijst dan waka gwe. A wan, porke san yu e du na pen, direct tu wan furu sma e de, teki a lijst dan gwe. Te den go na oso. San! He? Mi gado, a kiri mi. Pe mi o feni a moni? Na obiaman taigi taki, obiaman taigi taki, te rangi na basa yu no mus kon. Èn luku no, mi o taigi taki luku a lijst dya, ma wroko kosi kande 5 SRD, wan voorbeeld. Ma te yu luku a lijst, di go luku a lijst, a lijst, dat zijn bijna 2000 SRD, 3000 SRD. Dus a 5 SRD zijn bijna 25.000, 2500. Ofa. San na a problem dya so, mensen, toch? Te a obia taigi yu taki, yu musu poti wan tangi, toch? Dan a obia o taki luku, yu mus abi wan kolkolo. Yu mus abi peprewatra, kasiri, kasripo, sigara, sonten redi nanga weti sopi, sonten wan gingerlet. Yu ferstan, kasaba brede. Nanga san moro, a konfo. Want te a man taigi a konfo wani wan tangi. A man e si a ingi, a konfo, a e taki nanga a obia. A dape a man o bigin taigi san yu mus tyari kon. Yu ferstan. Èn dan a man o taigi a watra, no hati nanga ede, a watra, mi o meki a watra gi yu. A obia taki mi o meki a watra gi yu. Na fi a, na dati span. Ma disi nanga disi yu mus tyari fu wan tangi. Èn yu mus tyari so, so, so kon toch nanga yu. Waka nanga so dringi, so dringi, so dringi. Waka nanga pemba, so, so, so. Waka nanga Florida, so, so, so. Dan a o leg yu uit san a o du, san yu o du, san a o du nanga den sani. Ma efu a man gi a lijst, dan a man no taigi san a man o du nanga yu. San a man o du nanga den sani. Na furu a man o furu yu. Na sma o furu yu. Want den man musu, a obia musu leg yu uit precies san a o du nanga den wroko sani san a e aksi. Want a no kan de taki yu o bai seibi, dri kisi biri, dri konyak, dri hanu pei, nanga fa den kari en moro, nanga tu palm, stonbatra, blaka biri, redi nanga weti sopi. San yu o du nanga den sani? Want efu na dati wan man musu du gi yu, a tangi nanga watra, dan furu sani no de fanowdu. No. Furu sani no de fanowdu. A wiri, a man o go piki a wiri ensrefi, of kande na basa sabi dati. Mi no denki so. Yu ferstan? Dan de rest, na wan tu tyityi sani nomo. Klar. Te a wroko kba, dan a obia o taki luku no, di mi du a wroko, na so, so, so yu mus tyari kon gi mi. Efu na wan moni greba wan, dan a o taigi taki yu mus tyari omeni moni gi en. Ma wan tru obia, wan trutru obia san na tata seni kon, san yu no pai nanga tata, dan a o taigi yu luku, tyari dri pangi, tu anisa, wan dosu sigara, wan jenever, of so, so, so san na obia taigi yu o tyari, meki tyari kon. Na tru obia. Want na tangi yu gi en san a wroko san a du gi yu. So yu sa taki, gi wan sigara fu a wroko. A taki gi wan sigara fu a wroko of gi wan koko pemba. Gi a wroko san a du gi yu. Klar. Ma yere no, un go so. Yu kon piki mi. Of efu yu wani mi tyari go, ma yu poti gasolin gi a wagi gi mi. Klar. Want luku na a leisi sani tu. Na den man srefi e meki a leisi gewoon op. Want driekwart of kande a tiende, a negentiende fu a man o abi wan prisiri kande baka wan tu mun. Dat den sani san yu tyari kon, na dati a man o poti, a man o gi en feisi. A sma o gi en feisi. A man no bai no wan dringi, neks, neks. Want efu yu go yu den man disi dofo, efu yu gi dringi, efu yu no man e poti na dofo fu den man. Den man abi wan spesial kamra pe den man e poti den sani. Ini den man oso. Te neti, te ala man e sribi, ala man e mopo uit den presi, den man e go piki den sani tyari go ini en oso. Yu ferstan? Luku no, bransisa. A sani de a yu gi en leki wan grap of leki wan sani tu. Ma na wan ernstig fufuru san den man disi e du. Mi kari den man schurken. Den man e misbruik fu a zwakte fu wan libisma san e kon suku yepi. Want luku no, bransisa. Efu na wan tra wroko, wan hebi wroko, mi no e taki taki yu no abi cognac, yu no abi palon fanowdu, yu no abi a gowsroto, yu no abi a bos fanowdu, yu no abi switi sopi, yu abi den sani fanowdu. Want luku, te yu go tapu wan sma presi, yu mus sabi taki yu abi go teri den bigisma tapu a presi taki den sma hori baka gi yu. Ala den sma dape san de, ala den konfo san de dape. Yu go teri, yu go bai den switi sopi, orsyade, blakabiri, wan Heineken of wan Parbo biri, pemba, Florida water of fa den kari en, Pompeia. Den sani dati yu go bai, dan dati na fu teri a presi. Son sma den presi abi tra sani. Den man abi den eigi sani san den man moro furu. Moro furu na ben den man taki luku lo disi tyari go fu teri fu a presi. Moro furu na den man na fufuruman tu. Den sma disi na soso fufuruman, oplichters. Okei, sonten den man disi abi sweri. Dan sonten den mus go gi tangi gi den sweri, tyari disi, yu mus tyari disi, san sweri tyari san sweri, yu mus tyari biri, yu mus tyari pangi, ala so sani den man e meki tyari go. So den disi 10 paki sigara, ala sigara of sani, ala so sani. Ma yu leki libisma, toch, yu no mus go teri na a fa den kari, yu no mus tyari ala den sani disi, na man mus du a den sani dati. San yu kan tyari na wantu tyityi sani, no mus taki na luku na san mi anu firi, a no mus de wan verplichting. A man o taki luku, yu kan tyari so, yu kan tyari so, yu kan tyari so, yu kan tyari so. Disi na den sani san yu mus tyari. Yu kan taigi a man taki luku, mi no abi a, mi no man tyari den sani disi kon. Den sani furu. Èn noiti un no frede fu go over a leisi san a man e gi yu. Den sani san a man e aksi fu tyari kon fu teri a presi tu, yu mus aksi: sanede mi du den sani dati? Want efu yu no aksi a, dan yu o go over yu ede èn du sani san yu no mus du eigenlijk. Èn den bigisma fu yu o taigi yu tu taki ei, a san a presi pe yu go yu dan abi go moro. Pardon. Yu no abi go moro. Èn daarom, toch brada sisa, yu mus altijd arki yusrefi. Altijd yu mus arki yusrefi, yu no meki a fout. Altijd arki yu skin, san yu skin e taki. Want efu yu e go fu wan pkin sani, dan a lijst langa so dan na tu bladzijde. Dan yusrefi leki libisma yu mus taigi yusrefi taki: "Yo, san ede? Efu na wasi gewoon mi o wasi, san ede mi tyari den dringi disi?" Efu na bori wan tafra o bori, yu sabi san yu mus tyari kon. A man no kan taigi yu taki yu mus abi feifi kaforu tapu a tafra, 20 eksi. Dri gingerlet, feifi biri, ala sortu nonsens, nonsens tapu a tafra. Yu e taigi a man taki: "Luku no, stop even yere. Mi no wani den sani. Mi o taki san mi wani nyan, bikasi na mi tafra. Yu no kan bepaal gi mi." Yu e ferstan? A obia kan taigi yu taki: "Luku, so mi wani, so mi wani, so mi wani." A obia kan taigi yu: "Luku, so a, disi konfo wani, disi konfo wani, so wani." Ma a man no kan taki yu a tafra mus abi so, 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 dan disi, dan dati, ala sortu sani, leki wan bigi feestje. Want mi si kaba fu a mensen. Huh. Nyan. Huh. Yu e si wan konfo a yari na wan. Pere pai kala san na, dyaso mi dan wan buffet, hè? Taki yu kan, yu pai wan prijs de, yu kan nyan ala san den man abi dape. No. No, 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 no. Want kande a bigi tafra san e meki dape, kande a konfo nyan wan tin nomo fu ala san e meki dape. Dati zomaar, na wi a forfo, na fu, efu yu a moni kan du ala, mi no taigi no de. Ma a sani de, toch, brada sisa, taki a no te yu o dansi feifi dei gi wan konfo, of gi den konfo, a konfo pikin. Kande a konfo no teki niks. Want a belangrijk sani yu no du. A belangrijk tapu a lijst san a man poti dape, na wan sani kande nomo yu abi fanowdu. De rest na eigen gebruik gi a man. Èn daarom, brada sisa, na wan belangrijk sani. Zodra yu go na wan obia sama, a kon nanga wan lijst na yu tapu, altijd aksi. No tan tiri. Altijd aksi san na disi, san yu e du nanga disi. Efu a man kisi atibron, dan yu e trowe a lijst gi a man, dan yu e waka gwe. Efu a sma e kisi atibron bika yu e aksi abra lijst, trowe a lijst gi a man, yu e waka gwe. Trowe a lijst, yu e waka gwe. A no trobi. Waka gwe. Taigi a man bedankt, teki yu lijst. Want a man e kisi a atibron, omdat a man wani taki blindelings yu e volg san a man e taigi yu. Yu no kan volg wan sma blindelings toch. Yu no kan du a sani dati. Srefsrefi. Want dan yu o poti yusrefi ini wan fuka. Yu o poti yusrefi ini wan paiman. Yu o go doro na oso, prakseri fa yu o kon na moni fu bai den sani disi. Waarbij yu abi a moni na oso, san yu mus bai, yu abi den sani san yu mus abi nomo fanowdu, yu abi. Èn yu o prakseri mi no man du a sani san a man taigi mi. Want dan so, dan daarom so wan lo sma toch, brada sisa. Daarom wan lo sma no e du san den musu du. Want na a lijst wan e frede a sma. Lastan a pai san a sma pai a obia sama. Yu e ferstan, brada sisa? Èn dati e meki dati son sma no e du noti. Want luku no, efu na tangi, èn sonten yu sabi taki efu yu konfo wani tangi, yu kisi a boskopu kaba, omeni langa ten kaba. Yusrefi sonten yu kan go poti yu tangi, efu yu sabi den wortu san yu mus taki, èn fa yu mus taki, feni fu taki. Yu kan du en yusrefi. Go nanga wan sma. Want efu yu go a watra go poti wan sani gi wan ingi of san so. Na go yu e go, te yu bigin taki, yu bigin begi taki, yu bigin begi den, yu e begi: "Luku, so wan dei, so wan dei, so wan yuru, so wan, mi o kon dape na liba. Mi e begi nanga lespeki fasi." Waka kon teki teri. Te yu go, yu e go e bari odi, yu e taki odi gi ibri wan bigi sama san a lontu nanga ala lespeki fasi fu mama sei te papa sei, te na den wan san go a sabana fu mama sei papa sei. Mi e bari odi. Baya konfo ingi, baya kromanti, baya watra wenu, baya kaiman, luku mi doro, lespeki fasi. Baya konfo, ala man san de a lontu, luku a tangi disi a no no wan fu un dyaso, ma na fu a konfo fu mi. Na ingi. Na watra wenu. Baya yu, un meki mi opo, mi e begi lespeki fasi kon teki yu tangi. Gaan saka fasi. Efu yu wani prati, gi den wan san de a lontu tu, yu kan prati. Ma disi a fu yu. Na disi mi a no abi, a disi mi e tyari kon gi yu, lespeki grani. Den waka tyinso go ini a watra. Efu a sigara yu abi, teki wan sigara. Den opo, den smoke en. Yu ferstan? Dan den trawan yu e libi. Kari yu tyari tu, yu e teki wan selekti. Efu yu tyari dringi, efu yu kan skrufu den opo, dringi tyinso fu en. Den wan san yu no man opo libi den so heri heri. Kasaba brede, nyan tyinso. Sowsu fisi, nyan tyinso. San yu man opo tapu baka, yu teki, dan yu tyari taki baya, luku dya, dan yu saka en go ini a watra go. Teki, teki, kon teki. Dati na ala. Dan yu luku fa yu go. Dya baya, baya, kon teki san baya, luku a dya so, ei, kon teki. Dan yu sa si san o psa. A busi na a srefi sani. Ma na san sama o taki, sama aksi tapu a leisi. Dala sani, want te yu go poti tangi. Leki obia sama. Ati bwera. Te yu go poti tangi leki obia sama. Sonten, sonten. Yu e waka go anga soso, soso. Ka yu pala mus dai saka. Dati wan. E tyari tangi go. Efu yu firi fu smoko wan siga, a wan siga. Neks, mori na fanowdu te yu go poti a tangi. Yu leki obia sama. Yu leki obia sama. Yu no abi feifi kisi biri fanowdu. Yu no abi dri konyak fanowdu. An yu no abi kisi, bika yu no waka anga den sani go na liba tu. Ala sani san sma abi de ini en gorogoro, ini en gorogoro. Dati fa yu e gi a sma wan leisi fu tu bladzijde leisi. Fu dyonsu wan tangi. Gewoon tangi, fa. Dan brada sisa. Den sani, sonten san yu e si, sori, man taki, a leisi abi kande feifi kafowru, a kisi san. San bo du anga den kafowru? Feifi blaka fowru, wan lakondre fowru, wan disi dati. San yu o du? Na wan hebi yu o puru na. Den man taki iniwan obia e luku na en fasi. Ma mi e taigi yu wan sani. Efu yu tyari feifi kafowru gi mi, mi o nyan den. Mi o nyan den. Want san a man e du, kala san a sma o du, a man o prei taki a ben du wan sani, a kafowru, a man lusu a fowru tapu ini a dyari fu en. Baka te yu go, a man e go suku a fowru, tyari a fowru kon baka, slakti a fowru. Wan dati a man e taki den sma o du. Dan yu e dri doksi, fo doksi, san yu o du anga den doksi? Nyan yu o nyan den. Ma efu yu tyari den doksi dati, yu srefi e kisi wan pisi meti fu en. Wan pisi yu no o kisi fu en. Den mus aksi yusrefi taki so. Of yu tyari feifi konyak kon, ma yu no si noiti a man teki wan konyak, noiti yu si wan fu den konyak. A dei san yu tyari den kon baka, a dei dati a doro kon baka, yu no si no wan konyak. A man du wan sani anga den konyak. Yu no si no, a sabi san anga den, a jenever, den stonbatra, den palm, noem maar op. Yu mus aksi a man pe den sani dati de. Ei, mi no si yu luku anga disi, pe den de, san yu du anga den. Pe den sigara de, san yu du anga den. Ya toch. Yu mus aksi, yu, wan na. Ati wan sani ya. Yu pai bun, bun moni fu den sani dati. Dan a man kon, dan a sma kon teki, o teki den sani fu yu. No man. Ben sakte toch, banga den grap, banga grap disi toch. Dan kande te yu bun, yu go a osu, yu no abi nyan srefi nyan. Yu no abi moni srefi banga kafowru fu bori. Yu ferstan? Ofa. Dan a man, a obia sama e go a osu, e nyan, e dringi, anga en famiri, e gi anga den mati, anga den frenti, den nyan, den dringi, den lafu, den smoko, den sigara, den dya, den dringi biri, den klaw. Dan te yu go a obia kampu, yu si sma e sidon e dringi konyak, disi, dati. Na yu sani, na sma sani. Dan ben yu luku na a sani e gi den ben tu. No, ma mensen, a sani disi na, brada sisa, a sani disi na wan heri ernstig sani. San, a lei sani. A sani dati mus de wan sani san mus kon tapu a verleden. Omdat zij de, mi no taki dati san no bai, maar a lei sani, a mus stop. A lei sani no de fanowdu. Even tak, a no de fanowdu. Omdat zij de, efu a obia no kon taki, dan a no de no wan ini fasi taki yu, leki a libisama waka kon now, dan yu taki luku no, teki wan pens bigin skrifi. Of a ben, fa den kari en, en gasama, of fa den kari en, en hati langa na seisi taki, bigin skrifi, feifi biri, feifi palm, feifi kaka fowru, wan ala kondre fowru, wan penpen fowru, pepre watra. Ala so sani a bigin explica, a man bigin skrifi gi a man, gi a leisi now. Dan yu e aksi yusrefi, san na a problem disi, te den a leisi disi e kon a de now. Dan yu e go na Mahabir of yu e go na so Ren na Glen. Dan den prijs e skreki dati yu e lomopo ete a winkel san. Wup! No? Te ala den sani san yu bai kosi kande 3000, 4000. Dan efu yu na wan man san e libi na Sranan, yu na wan sma san e libi na Sranan, yu no e ferdini niet eens 2000 wan mun, of niet eens 3000 wan mun, fa yu o kon na moni fu bai ala. En daarom, den zogenaamde kwakzalver disi toch. Den no e hori rekening, den no e denki taki a libisma disi no e meki a moni disi wan mun. Fa o du en? Ma den man, den sma disi no e denki. Ze hebben geen medelijden met de medemens. Ze de prakseri ding. Ding. En dan bigi mofo. E taki ya, solanga yu no abi den sani, yu no waka kon, bla, bla. Ala sortu bigi taki den e gi tu. En trouwens, span den fesi taki, en meki den se taki den gevaarlijk, den disi dati. Ma na bonso rommel. Want den sabi 100 procent taki yu no abi den sani disi fanowdu. Yu no abi a bigi leisi disi fanowdu. Ma na wi libisma toch, brada, sisa, a wi e meki den sani disi e psa. Bikasi un no e aksi. Wi e go fesi wan obiaman, wi e prakseri a obiaman na nana tata. No. A no na a laatste man dape, a no na a laatste sma dape. Na eerste, tweede, derde kan de gi yu. Maar na, hij is niet de laatste of zij is niet de laatste. Daarom un sabi taki, te yu e go fesi wan obiaman, yu opo mofo taki. Aksi sani. No wakti te yu go na oso, dan yu o bel now. Oh, mevrouw, meneer. A leisi e gi mi. Baya, den sani diri, yara. Mi no. Dan ben yu kari, yu no luku a man hanga telefon, a fasi man hanga telefon na ede, na yesi. Direct plop. A no yere, a no wani yere fi yu. Yu sabi toch? Ma no bigin krus taki, ya, yu wani du san mi no abi, disi dati, bla, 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 bigin teki ala, gi ala sortu mofo. Omdat den sma disi na